Trust the process. Nou frer ek ser a viv ere. Trust the process. En sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. 7 mwan pase, lepep Seselwa ti fer en swa kler, par vot pour leadership, stabilite e aksyon. Dan en letan kot lemonn pe kontinyen fer fas avek lensertitid koze par konfli mondyal, bann pri marsandiz ki pe kontinyen monte e enstabilite ekonomik lye avek kriz lager dan rezyon Golf, Sesel in swazir linite ek progre. Ozordi, anba direksyon United Seychelles e Dokter Patrick Herminie alatet nou pei, nasyon Seselwa i kontinyen bouz devan avek determinasyon. Malgre tou sa bann defi enternasyonal, gouvernman in konsantre lo proteksyon bann fanmir, soulaz sa ki pli vilnerab, soutenir lendistri lapes, amelyor lozman e ranforsi byennet sosyal. Pandan son kanpanny, Prezidan ti promet ki pandan son premye 100 zour, i pou annan serten keksoz ki pou met an plas. E lamazorite sa bann keksoz in deza fini ganny realize. Sel keksoz ki mon kapab dir se ki petet, wi, nou kapab ganny en pti pe retar aprezan, lefe ki annan bann enprevi. Me selman avek en Prezidan ki pe prevwar tou sa ki i krwar i meyer pour nou, i pe fer son mye pour nou, so far, nou napa okenn problenm. Parti United Seychelles e son nouvo gouvernman i annan en sel vizyon: amelyor lavi sak Seselwa. Okour sa premye kar son manda, gouvernman in konsantre son zefor pour ranforsi sekter sosyal e soutenir bann fanmir ki pli vilnerab. Pandan sa 6 mwan depi ler Prezidan in pran pei, i ape byen progrese, i ape byen fer e i pou fer plis ankor. E menm plis ki LDS ti la pandan 5 an. En paran pa ti kapab ganny en dizef pour donn son zanfan pour al lekol dan bomaten. Dizef ti vann R7, R5, R8. Me get la, kantmenm nou dan sa kriz, dizef pe vann R2.50, e en paran i kapab aste pour met dan bwat son zanfan pour al lekol dan bomaten. E menm, mon kontan, Prezidan in promet nou ki pou donn nou nou sekirite sosyal pandan 63 an. E mon fyer, mon kontan, mon'n ganny mon pti sekirite sosyal, e mon trust the process. Avek United Seychelles, personn pa pe perdi. E fanmir Seselwa pe konmans viv pli soulaze, konpare avek sa 5 an ki Sesel ti anba LDS. Tou sa ki ti annan dan zot manifesto ti met par kote. Zot ti kontrer, zot ti promet Seselwa larzan, me zot ti vini, zot ti tir tou larzan dan pos Seselwa. Zot ti menm pres pour pran nou portfey, koup nou pos pour al avek. I enportan pour note ki ler gouvernman ti vin o pouvwar, premye keksoz ki nou ti fer se met an plas oubyen an aksyon bann promes ki nou ti fer dan nou manifesto. Tel konman laz sekirite sosyal ki'n desann e ogmantasyon dan sekirite sosyal, kart STC, lasistans pour daycare e bokou ankor. Tou sa bann aksyon in prepar nou pep pour nou kapab fer fas avek sa bann sitiasyon ki nou pe war pe arive dan lemonn. From sa 7 mwan ki'n konmanse o pouvwar, mon war i annan bokou keksoz pozitif ki'n fer, i annan bokou keksoz ki vreman lepep Seselwa i santi pourdir, opre sa 5 an pase, avek sa premye 7 mwan, ou war sa relief ki'n arive dan lavi pep Seselwa. Akoz i annan bokou keksoz ki gouvernman in dir, e zot pe vreman delivre lo sa ki zot in dir. Nou'n akonpli preski tou bann keksoz ki nou ti dir nou pou fer dan premye 100 zour, dezyenm mwan saler, laz sekirite sosyal in desann, nou long service allowance e plizyer lezot keksoz ankor. E mon krwar ozordi, tou Seselwa i konnen, e tou Seselwa i apresye sa ki nou'n fer. E Zanvye, Fevriye sa lannen, premye fwa nou lekonomi ti pe fer sitan byen. Tourizm ti an plis par 10% konpare avek lannen pase e konpare avek lannen 2019. I kler ki nou ti pe al lo en lannen pli bon dan domenn tourizm e performans ekonomik ki zanmen nou deza annan dan nou listwar. Me malerezman, in vin sa lager dan Mwayen Oryan, dan Gulf la, e sa in afekte nou dan plizyer fason. Premyerman, lo nonm tourizm ki'n desann par preski 40%, so ou kapab mazinen ki son lenpak lo lekonomi. Reveni tourizm osi in desann en kantite. Mon a vedir larzan ki nou pe gannyen avek bann touris, ki fer ki larzan pour nou depanse osi in redwir. Difikilte pour anmenn komodite dan pei, e parfwa ler ou anmennen, i kout bokou pli ser akoz kou bato, kou container, tou sa bann keksoz in monte. Pri benzin ki ti, mon krwar, dan 60 e kek dolar en barik avan lager konmanse, ki'n ariv pres 126 dan son pik, plis ki double. So, lo en kantite pei dan lemonn, pour ou kapab konpran ki mannyer nou, nou'n kapab performen, sa in annan plizyer lenpak serye. Madagaskar ozordi i annan en state of emergency akoz zisteman sa problenm fuel. Indonesia i annan rasyon. I annan bokou pei ki koumsa. Lerop, Langleter, i annan lenflasyon terib. Ozordi en lit benzin Langleter preski R32. E nou, nou'n pran serten mezir pour soften sa bann lenpak lo nou pep. Premyerman, nou'n rod bann landrwa alternativ pour nou fer vini bann komodite pour ki son pri pa vin egzorbitan. I monte en pe, me omwen pa vin egzorbitan. Pri fuel, si nou ti pou met li son vre pri, i ti pou R33 en lit. Me selman nou, nou ankor pe tenir li lo R23 pour lemoman. E sa set akoz nou pe fer sa pour nou pep. E fodre nou apresye ki pou kout nou pei, me nou ankor pe mannevre. Nou pep i ankor pe manze, nou pep i ankor pe sanze, nou pep i ankor pe travel. Mon pa pe dir ki si sitiasyon i kontinyen parey, nou pa pou pran bann mezir pli strik, pli sever. Me nou lekonomi i ase solid, me frazil. E mon krwar ki an zeneral, listwar pou ziz nou konman en gouvernman ki'n perform tre byen pandan sa kriz e ki'n met an plas tou bann proteksyon neseser pour fer sir ki son pep i pa soufer an ekse. Sekirite alimanter i reste pli gran size enportan pour gouvernman. Rekonnet lenportans bann peser e lekonomi ble, ensi ki bann agrikilter, gouvernman in vitman rantre pour soulaz bann peser artizanal e bann prodikter agrikol, ki zot osi pa pe ganny eparnye avek bann lefe lager dan Golf. Nou'n fer serten laranzman avek bann sa ki nou apel bann processors dan sekter lapes pour kapab aste bann pwason avek bann diferan peser, diferan bato, lakonpannyen, e apre zot process e vann avek STC. So, i annan en lagreman ki'n sinyen par bann processors avek STC, kot zot kapab aste bann pwason ek peser, process li e vann STC, e ki STC i kapab gard bann stok an ka i annan en sok en pe pli difisil ki sa enn ki nou pe pas ladan, e pour ki kapab STC kree sa buffer, si ou le, sekirite alimanter pour pei. An se ki konsern sekter lagrikiltir, STC osi in siny serten kontra avek serten fermye, sirtou prodiksyon poul, pour kapab reviv sekter prodiksyon poul lavyann Sesel, kot nou konnen in tonm en kantite apre ki gouvernman oparavan ti tir bann soutyen ki ti annan pour bann fermye, sirtou atraver manze zannimo. E nou, nou le relev sa. I annan bann demars ki nou pe fer. Tre byento nou pou fer serten lanons, kot nou pou met bann sipor adisyonnel pour bann fermye dan sekter prodiksyon zannimo. Pour laplipar sitwayen, akse avek lozman desan e afordab i reprezant dignite, stabilite e sekirite. Misyon United Seychelles i senp: konstri bann kominote ki pli for e kree en lavenir meyer pour sak fanmir Seselwa. Premye keksoz ki gouvernman in fer, se in restriktir bann prosedir an plas pour fer sir pourdir si en dimoun i fer en laplikasyon pour en lozman, nou konnen ki kalite lozman i kapab kalifye pour li gannyen. Dezyenmman, nou'n met an plas en striktir monitoring pour nou fer sir ki nou bann proze ki ti an kour e bann proze ki'n bezwen konmanse in fini konmanse, pour ki nou annan en pli bon egzekisyon bidze an se ki konsern bidze lozman. E i annan plizyer proze ki'n konmanse e ki sipoze fini swa lafen lannen, swa fini lafen lannen prosenn. An menm tan, nou'n travay pour nou met an plas en progranm pli larz pour devlopman lakaz, e sa pou ganny fer Ile Aurore. E piblik i ava konstate ki nou'n fini konmans travay pour met teren pare, kot pou annan plizyer proze ki pou devlope Ile Aurore. Nou'n ganny serten retar avek sa kriz dan Golf, kot Kimball ki ti sipoze vini pour travay lo proze konblaz in ganny en pe retar, me sa pou arive tre byento e pou konmanse. E avek sa, nou pou ganny posibilite an servan materyo pour nou fer travay ki bezwen ganny fer lo Ile Aurore, pour nou kapab konmans bann proze lakaz lo Ile Aurore ki ava ed plis fanmir. Alors, nou progranm se delivre 2500 lakaz. E nou reste on track pour delivre sa progranm, malgre nou annan sa kriz dan Golf. Avek bon planifikasyon e restriktirasyon nou bann prosedir an plas, nou'n kapab fer sir pourdir larzan ki nou ti met a dispozisyon nou bann proze ki an egzistans, sa bann nou pe kapab konplete. E la nou pe travay aktivman pour rod lezot morso teren pour nou kapab fer lezot proze. I pa zis lakaz, me osi met later a dispozisyon manm piblik. Fodre note, par rapor a rate delivery ki nou pe annan pandan sa premye 7 mwan, i bokou plis ki nou annan pandan sa dernyen 5 an. E sa i akoz nou pe met plis lanfaz lo lefikasite e asire ki ler nou pe fer dimoun fer en laplikasyon pour en lakaz, nou kapab dir li dan en fason ase realistik kan ki i ekspekte ganny asiste avek en lakaz. Dan zis 7 mwan, Sesel in temwanny aksyon, rezilyans e progre. Malgre tou bann propagann lopozisyon, nouvo gouvernman i reste konsantre lo son manda, delivre e travay pour lepep Seselwa. Lopozisyon pou toultan swete ki nou pa reisi. Akoz pour zot, sa i le sel fason pour zot kapab ganny pouvwar 2030. I pa zis zot swete lager i kontinyen, me Aeroflot in aret vini, zot fer gro selebrasyon lo la. Aeroflot pa vin Sesel ki vedir mwens touris i vin Sesel, mwens larzan pour Sesel, me zot, zot pa enterese avek sa zot. Zot, zot pli enterese ki sa pou anmar lanmen gouvernman US, e i a fer li fasil pour zot vin o pouvwar 2030. Pouvwar, laswaf pouvwar. Zot pa pe ofer lepep Seselwa nanryen an term prensip, an term polisi. Ler nou, nou ti konmanse, nou ti konmans dir nou pou get sa 13enm mwan saler, nou en parti travayer, ki nou, nou pou fer sir zot ganny zot long service allowance, ki nou fer redwir laz sekirite sosyal. Nou ti lager pandan 5 an lo prensip ki bokou nou pe enplimante ozordi, e i annan ankor lenerzi, plis ankor ki pou pran nou plis letan, me nou pou fer li. Me lopozisyon non. I pe zis swet nou maler, me mwan mon le reasir lepep Seselwa ki sa pa pou arive. Enn, sa lager i pou bezwen fini to ou tar, e dezyenmman, nou'n pozisyonn nou ozordi pour nou fer pli byen e rebounce dan en fason tre for ler tou keksoz in vin oke. Par egzanp, par 2028, nou pou annan nou prop laliny aeryen ki al Lerop. Tou le neseser in fini ganny fer. Nou pou konmans avek de avyon nef ki pou fer long haul. Fuel, nou pe pozisyonn nou ki nou pou kapab aste sa bann pri relativman bon marse avek pei zanmi. Manze, nou'n siny kontra avek konpanyi enternasyonal pour nou kapab ganny manze a en pri bokou pli bon marse ki ete la. Sa lager dan Mwayen Oryan i arete e napa bar Sesel. Envestiser pe vin par grap isi. Mwan mon ava dir ou alafen 5 an, pou al dan 10 an, US nou pou ankor la. E Sesel pou en nouvo Sesel. Trust the process, nou frer ek ser, viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process.